Aro rajpothor andolondém ngolu dílopé mola:maye ji, dílopé ngoluk opínsé ekotadém bulu ka:béng maye, odílopé ngoluk opínsokké ji hokti, édé hoktidém bulu kinmaye. Dok légapé ngoluk hoktidém prodorhon monam légapé ngolu rajpothor andolondém ngolu moparuye, méngkésunam réngam. Agomsé aipe mé:pénamko, aipe mé:dírpénam agomé. Kapé émmílo Assam sorkarlok manoniyo mukhyomontri dé ngoluk opín kébangdokké kendriyo sorkar, rajyo sorkardém gogdumsuge:kula appíngém lékopé ngoluk Sixth Schedule-lok doyingém luposuboye émna lutagai, kintu dé agomdém supak okkosin, okomsin lulentokumang. Dé agomdém bulu protisruti bitak émna ngolu toyala dungkolo sémpé du:paksula dung. Kintu ngoluk logote Rabha Hasong dé supakké airso bulu pa:pénam amandém jurdarpé pa:nam légapé andolon mola dung. Ngolu kapila mola:madun? Dé agomdém aíé tausupénané homoy émna mé:dung, air émna mé:dung. Aídém tausupénamé ngolu kapila, supak ngolu pa:pénam amandok légapé ngolu ajéngém jé:la:madun, mimaksém mola:madun? Ngolu kapila aídém tausuge:kula, aí kisapé méngge:kula, opínsok turiarnamdém méngge:kula ngolu kapila agomsém lula:madun silokké longéso? Dé agomdé aipe mé:dírpénam, aipe sé opínsok karone aipé aimané doyipé idung émna ngo mé:duna. Méngkésunam Takam Mising Porin Kébanglokké nébíng dé, kíni kébanglok nébíng dé lukampé bí 1 tarik dé eta update ko bitungai je silo December mahdok prothom diné. Aro ngoluk méngkésunam mukhyomontridok lukampé, bíkké lupang kampé, je prothom hoptahor bhitorot bí ngoluk kendriyo sorkar, rajyo sorkar aro ngoluk opín kébanglok tripakkhik boithokém bohaiye émna, kintu supak bohaitomang. Dok légapé bíkké lupang kampé bí lutungai je eta gonotantrik andolon iye émna. Dé gonotantrik andolondém ngolu moteika émna ngo sokki lupa lídung, aro dé andolondém ngolu mopaye, aro dé andolondém mola:mamílo ngolum ahi thoka projonmoi, a:péné projonmo dé ngolum kapuruh émna luye, ngolum bhiru émna luye. Dok légapé sé airsé aíké opínsok pa:pénam amandém manam légapé, ngoluk aíké opínsok ji hangbidhanik odhikar, édé odhikardém pa:nam légapé ngolu appíngé lékoge:kula lékorém korpénam. Ngolu sé:kai nappangém, sé:kai agomém tadge:kula, ngoluk sé mimaksém, opínsok pa:pénam mimagdém, ji hangbidhanik odhikar, édé odhikardém ngolu toyala du:pénam doying kamang, ba dok légapé sé:kai agomém tadge:kula ngolu mimaksém mopénam doying kamang émna mé:duna. Ngoluk opínsok pa:pénam amandém ngolu negotiation mola:ngo pa:ye émnamdé:sin muldak, ba andolon mola:ngo pa:ye émnamdé:sin muldak. Kintu negotiation-or homantoralkoi ngolu andolondémsin mopaye émna mé:duna. Aro andolon mimagdémsin mopaye. Rajpothor andolondémsin mopaye. Jenekoi Bharot swadhin dolo extremist aro jitu moderate eta asile. Édémípé ngolukké andolonsímgom, je rajpothor andolonor homantoralkoi ngolu negotiation, alosonadémsin ngolu ipaye na. Kebol ngolu alosonango:dém itíl du:mílo ngolu pa:pénam amandém édílosin pa:ye émna mé:mana. So dok légapé ngo sé videosokki ngo appíng lupa dung, ngokké méngkésunam, ngokké mé:bomsunam sísang opesin sé agomsém aiyo:pé tadgapto, sé agomsém aiyo:pé ménggapto. Nolu sísang ope dagrop paye. Sísang ope aíké opínsém turiar monam légapé, sé opínsok manam amandém, mala du:nam amandém pa:nam légapé supak ngolu supagéng lupénam, supagéng lékopé lupénam, supagéng bibittéibong kama:nang lupénam. Sé opínsé ngasodla dung, sé ngasodla du:né opínsém ngolu mosang kunam légapé, ngasod a:budokké busang kunam légapé ngolu lékopé mimaksém mopaye, aro sé airsé mimag monan air. Aro sé airsé mimag monan airso jodi ngolu appíng lékoge:kula mimaksém momamílo sé opínsok pa:pénam amandém je ngo pa:ye émna mé:mang. Ngolum sorkaré lo:dípé protarona motíla:ng du:ye, bulu ngolum yattíla:ng du:ye. Aro sé:kai sé, dhorok sé:kai élingnam putola émpé jati ako du:nam dé ketiyau ainé doyi mang émna mé:duna. Ngolu aí kisapé aíké aídém tausuge:kula, ngoluk opínsé silo okkom ipénamén édém tausuge:kula ngolu aíké opín agerko, tarungko ngolu rulenla:mamílo, opín ager tarungko ngolu bomla:mamílo. Initiative কৰিব নোৱাৰোঁ, initiative ল'ব নোৱাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে ngolu opín émla aíyém lusula okkosin muilyo kamaye émna mé:do. Dok légapé méngkésunam réngam, ngolukké Mising opínsok du:né appíng opelopé ngo lupa dung. Sé airsé ngolu migjémla du:nan air mang, sé airsé appíng lékopé lérakpé gílenpénan airé. Jenekoi Rabha Hasong dé তীব্ৰভাৱে আন্দোলন কৰিছে, bulum tung lutagai je Sixth Schedule-dém bulum pa:laye émna. Kintu pa:laye émna luge:la:sin bulu andoloném mola dung. Kintu ngolukké opínsém Assam Bidhan Sabha bolo pa:lamang émna luge:kula:sin ngolu andolondém motomang. Ngolukké compact and contiguous area kamang émna. Luge:la:sin, dépila ngolum Sixth Schedule-dém bila:maye émnam doyingko luge:kula:sin ngolu kintu andolondém motomang. Ngolu kapila mola:madun? Kapila ngolu sémpé yumngaksuné Mising émpé ila dun, opín émpé ila dun? So, édé doying kídídém ngolu appíng lékopé voice kídídém raise pénam, lékopé jitu introspection-dém mopénam émna mé:duna. Jodi ngolukké aídém tausuge:kula sé airso jodi ngolu mimaksém momamílo, ngoluk opínsé aropé dekko ladumokusuné opínpé iyeku émna mé:duna. So dok légapé ngo appíng lupa dung je যেনেকৈ এটা আন্দোলন, এটা জাতিৰ ন্যায্য অধিকাৰ আৰু ন্যায্য যি প্ৰাপ্য, édé praipyodém ngolu pa:nam légapé ngolu gonotantrik andolondém ngolu moparuye. Aro édé gonotantrik andolondém ngolu kebol songsodiyo andolon odok ngolu pa:ye émnam doyidé:sin ainé ka:boné doyi mang émna mé:duna. Songsodiyo andolondémsin mopaye, jitu gonotantrik gono andolondémsin mopaye, dok homantoralkoi ngolu negotiation-démsin ipaye, kintu ngolu rajpothor andolon, dé rajpothor andolondém ngolu moparuye. Aro rajpothor andolondém ngolu dílopé mola:maye ji, dílopé ngoluk opínsé ekotadém bulu ka:béng maye, odílopé ngoluk opínsokké ji hokti, édé hoktidém bulu kinmaye. Dok légapé ngoluk hoktidém prodorhon monam légapé ngolu rajpothor andolondém ngolu moparuye. Aro dok légapé démpiné ager tarungko gerroptoka émna ngo sok sé videosokki lupangge:kula silokké lupénam agomdém so:gongko mé:dubo.